Dwi'n trio tynnu ti. Dyma Vasil. Vesel. Vasil. Vesel. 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 Sydd yn 78 oed, a dyma dwi'n cael eilliad gwych a torri 'ngwallt hefyd. A sukash, sukash, sukashte, Sa kushton? Sa kushton. Sa kushton? It's how much? 2 euro. Pyja. 2 euros. Ie. O, 3 euro, ocê? 3 euro. Dwi'n talu, oedd e'n gofyn am 2 euro, dwi'n talu 3 euro iddo fe. A dyn, when did he start shaving? Kur keni fillu me boksi? A? Me flokë? Qe 60 vjet jam këtu. 60 years from So when he's 14. Po. And Tito mirë. Tito, mirë. Mirë, okay. Ah, bendigedig. Belgrad. Yeah. Mirë. Kroacia, mirë, Kroacia, Slovenia. Yeah. Kroacia. Yeah. Beogradi, kryeqytet. Yeah. Mirë, ke internacional. Yeah. Kur u kon Tito. Yeah. Sistemi i Titos ka qenë very good. Yeah, and Hoxha, po mirë. Po. Po mirë. Drwg iawn oedd Hoxha yn Albania. Faleminderit. S'ka pse.